Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakalaulahi tuai e fale tali fenoga Matavai ke lalafi atu falu tau poko mo e taha matakavi ma e tau fonoaga lalahi. Kamata gahua tuai e takitaki foou he faahi malolō tino. Fakatokatoka he faahi malolō tino falu tau fakaakoaga ke fakalaulahi e tau maamaaga he tau fanau ke he tau gagao HIV, STI mo e mamapala. Fakamavehe ai he motu e taha he tau tagata fakapuloa leo talahaua ko Ezra Talamahina. Kua kamata tuai e fakalaulahiaga ke he fale tali fenoga Niue ko e Scenic Matavai Resort mo e talagaaga he taha fale tolo ke lata mo e tau fono po ke ha mena ne kua lata mo e tau tagata tokologa. Ko e fale tolo nei ne kua kamata talaga ai, fuafua ai ko e toko 140 tagata ka fakaaoga ai he taha e magaaho. Kua fai magaaho tuai he kumikumi mo e onoono ki ai e tau takitaki he motu pihia foki mo lautolu mai he faahi fenoga evaeva, ko e heigoa e taha mena ne kua maeke ke fakaohooho mo e fakatolomaki ki mua e tau numela he tau matakau po ke tau tagata evaeva mai ke he motu. Ti ko e hanei taha puhala, ko e talaga e fale tolo, ti lafi ki ai fakalaulahi foki e tau fale tali fenoga, ke malikiti hake e tau numela tagata ka fakaaoga. Talahau e Hukui Komisina ha Niu Silani ki Niue ko Ross Ardern, ko e lakaaga nei kua amanaki ke fai hikiaga lahi, ke moua tupe ke he motu, mo e tologa foki e tau monuina ma e motu. Ko e taha onoonoaga he talahau mai Ross, ko e fakalaulahiaga nei kua maeke ai foki ke fakagahua e tau pulotu kamuta he motu, ke maeke ke mau hifo e tupe ke he motu. Ha ia ne mailoga ai he tau kumikumiaga he tau faahi fenoga evaeva he lalolagi, kua moua e Niue e tuaga ke tolu aki he motu he lalolagi, kua mahuiga ke evaeva atu ki ai e tau tagata, ti ko e fakalaulahiaga he fale tali fenoga nei, kua amanaki ai ke tupu olaola e faahi gahua evaeva he motu. Ko e fakalaulahiaga nei to fakatupe he Fakatufono ha Niu Silani mo Niue, ha kua fai kitiaaga to aoga e fakalaulahiaga nei ma e motu ke he tau tau loga i mua. Kua amanaki ai ke mau e fale nei he lotoga tau he tau ka hau. Kua fifili mo e fakailoa tuai e takitaki foou he faahi malolō tino, ko Cliven Misikulena Naepi, ne kamata gahua a ia ke he Aho Gofua he faahi tapu ka mole. Ko ia nā ne gahua ke he motu ko Niu Silani, moua e tau fakamailoga foki mai he tau aoga pulotu i Akalana, ko e haana tau mamatua, tau Niue mai he maaga ko Tamakautoga mo Avatele. Kua fai magaaho a ia he gahua ai ke he Pacific Integrated Healthcare ke he tau faahi malolō tino mo e levekiaga ke he tau tagata, mo e amaamanaki ai ke fakaaoga haana tau lotomatala ke takitaki mo e fakaholo ki mua e tau gahua mitaki he fale gagao he motu ko Niue. Talahau ai he faahi pule gahua he Fakatufono, to gahua a ia fakakonotuleke ke he ua e tau, ka e ha ha i ai foki e fakatokaaga ke foaki po ke lalafi atu taha foki e tau kaeke ke manako a ia po ke manako e Fakatufono Niue ke taute pihia. Kua hoko mai a Cliven mo e haana tokoua mo e ha laua tau fanau ke he motu, mo e amanaki ke holo mitaki haana gahua ke he kotofaaga nei. Fakahoko he faahi malolō tino taha fakaholoaga ke fakaako mo e fakamaama e tau gagao HIV mo e mamapala ke lata mo e tau fanau aoga he aho nei. Kua taute he faahi gahua puipui ke he fale gagao e tau fakatutalaaga nei, mo e kua fakamatapatu fakatonu ni ke lata mo e tau fanau mai he tau vahega 5 ke hoko atu ke he vahega 13. Mahuiga lahi e tau fakaakoaga nei ke mailoga he tau fanau e tau puhala ke puipui aki ni e lautolu a lautolu he magaaho ka tutupu hake a lautolu, ka ha, ti o atu mo lautolu ke tau aoga e tau motu kehe, po ke fai kapitiga a lautolu, ka ha, he lata mo lautolu tau momoui, mo e mailoga e lautolu e tau puhala ke puipui aki ni a lautolu mai he gagao HIV, pihia foki ni mo e gagao mamapala, ko e tuberculosis a ia. Ke hoko mai ke he magaaho nei, nākai la fai tagata ia ne kua moua e gagao HIV and AIDS, ka e pehē nai a ka ha, ke ai nonofo a tautolu mo e mau amanaki, ko e ha tautolu a gahua, ko e fakaako ha tautolu tau fanau ke iloa e tau puhala ke puipui aki a lautolu tau momoui. Neke teke hoko ka ha e taha aho, to hoko mai ni e taha tagata, ti ta mai foki e gagao HIV AIDS ia. Ti ko e onoono a tautolu he magaaho nei, tokologa lahi po ke malikiti hake tuai e tau numela tagata ne o mai ke he motu, ti tokologa foki a tautolu ne fai o atu ke he tau motu kehe mo e liliu mai. Ke lata mo e gagao mamapala po ke tuberculosis, kua fita ni e tautolu a motu he fai tagata ne kua moua he gagao nei he tau tau kua mole ki tua. So ko e fita foki a lautolu he fai lagomatai ne kua tuku atu he faahi malolō tino, ha ko e mena katoa e 6 ke he 9 e mahina ke inu he tagata ne moua e gagao mamapala e tau tegavai, to tului aki ke he ha lautolu a gagao. Kua mole e 40 e fānau ne kua hohoko atu ai ke he fakaholoaga nei, mo e kua fakatutala ai ke he taha ia lautolu, hagaao ia ke he haana tau manatu ke he tau fakaakoaga he aho. Loga, homo he fakaako loga tau mena hagaao ke he tau gagao, tuga e HIV mo e TB. Mo e homo foki he kua fakalataha atu he aho nei, tau tama, tau tagata, tau takitaha. Pehē mai e takitaki ne leveki atu ke he tau fakaholoaga mai he faahi Public Health ko Grizelda Mokoia, iloilo mo e mafiti e tau fānau he aho nei ke iloa e tau tali, pihia foki mo e felagomataiaki ke he tau feua sipote. Ka e amanaki ni fakalahi ke maeke ia lautolu ke liliu atu, mo e ta atu ha lautolu tau mena kua iloa he aho nei, mo e tufatufa atu foki ke he ha lautolu tau kapitiga ne kua nākai maeke ke hohoko mai, mo e pihia foki ni ke he ha lautolu tau magafaoa. Na kehekehe ni ke he tau fakakiteaga, ke lata ia mo e tau gagao ua nei, ke lata mo e HIV and AIDS, nākai fai fakakiteaga ato hoko atu e 6 ke he 10 e tau tau, he kua moua he tagata e gagao. Ko e 3 ke he 6 la e mahina, ko e window period e ka ha, to fai fakakiteaga, fai antibodies e gagao HIV and AIDS virus i loto he toto he tagata. Ka to kitia la e tau fakakiteaga ke he 6 ke he 10 e tau. So, na onoono tautolu nā ka hoko atu ke he tau tau ia, ko e fakatalitali ni he tagata ke mate. Kua leva lahi tei e nofo e gagao ki loto he tino haana. Ka ko e gagao mamapala ia, po ke tuberculosis ha tautolu, mukamuka lahi e gagao nei ke moua e tautolu kaeke ko ia ne moua e gagao mamapala, kua koho, po ke tihe, po ke lologo foki a ia, ti maeke foki tautolu ke moua mai he matagi ne fafagu e tautolu. Ti onoono tautolu kaeke kua tokologa lahi e tautolu e tau magafaoa ne nonofo he taha e loto kaina, ti taha e tagata ne kua moua e gagao nei, to moua foki e tau tagata foki he magafaoa ne toe. Kua amanaki e faahi gahua malolō tino ke taute e tau fakaholoaga nei he tau tau takitaha, mo e kua fakaohooho ai a lautolu e tau fānau aoga ke fakalataha ai foki. Ha ha i ai foki e tau manako ha lautolu ke moua e omoiaga mai he tau mamatua ke fakaatā ai ha lautolu a tau fānau ke hohoko atu ke he tau fakaakoaga pehē nei. Kua tolo atu e tau tagata he motu ke he aho i neafi ke fakamavehe ai taha he tau tagata fakapuloa leo talahaua ha Niue ko Ezra Talamahina. Kua puke e fale tapu he Ekalesia ha Alofi mo e tau magafaoa mo e tau kapitiga, ne kua o atu ai ke fakamanatu ai haana moui tupu hake he motu, ka e pihia foki haana tau malolō he nofo atu ke he motu Niu Silani. Ko e tau talahauaga ne pehē ko ia ko e tagata manako motu, mo e fiafia ke fina atu mo e fakapuloa e tau tala mitaki hagaao ia ke he motu ko Niue. Kua folafola e he haana tama taane ko Colin haana moui, ne fanau a ia ke he maaga ko Liku. Lahi e magaaho ne kua nofo ai ki Alofi, mo e mau ai ke he falala mai Avatele. Ko e haana moui gahua i Niue, kamata ai ke he faahi administration ke he tau 1969, mo e gahua fakakū ai foki ke he faahi gahua papiliki ke he tau 1977. Liu mai a ia mo e fai magaaho foki he takitaki atu ke he faahi gahua administration, mai he tau 1994 ke he 1997. Mo e takitaki foki a ia ke he faahi gahua fakamotu ke 9 e mahina, to liu atu ki Niu Silani. Lahi foki haana tau gahua ke he motu ko Niu Silani ke lata mo e faahi gahua Labour Department, pihia foki mo e ACC. Ko e tau 2013, kua moua ai e Ezra e kotofa ke gahua ai ke takitaki e faahi he Leo Taoga Niue, ke he faahi gahua fakapuloa. Ke he haana magaaho ia, loga haana tau fakaholoaga ne kua taute ke lata mo e fanogonogoaga he tau tagata he motu, ke he tau vala tala, ke he tau mena tutupu ke he motu, pihia foki ke he tau faahi sipote. Makaukau foki a ia ke he tau feua sipote, mua atu ke he feua lawn bowls, hoko atu a ia mo e hukui a Niue ke he tau feua fetoko tuga e Commonwealth, pihia foki ke he atu Pasifika. Ne ta atu ai a ia mo e tuku ai mo e tanu hifo ai ke he fonua i Ovava i Avatele, kua toka hifo e ia haana loto fakavihi ko Mele Talamahina, tokoono e fānau mo e loga foki e tau mokopuna. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Ke nonofo ā mo e monuina e ukiuki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo e tau feua volleyball ne kua amanaki ai ke he aho Faiumu, ke he fonua aoga i Paliati. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.